Boozhoo kina wiya, aaniin ezhi-ayaayan noongom? Nimino-ayaa niin. Noongom dazhinjigaade SH. Nowe SH. Gego niikeken ji-naabiyan jimanjigan makak. Mii maa ezhibii'igaadegin kina gegoo. Booch noongom ji-ozhibii'igan noozwin. Zhibii'igan noozwin kidoomagad omaa. Noongom, this letter this week is in SH. SH. Oops. Nowe SH, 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 SH. Oh. Sha, shi, sho. Sha, shi, sho, she. Nowe SH. Miinwaa, sh. Nowe ganawaabandan, shkode, shkode, shkode. Oh, okay, go sure. Gidaa-goji-ozhibii'aanan nowe ga-kidom shkode, shkode, or Sorry, gaawiin dida. Nowe SK kidwinan. Awe shkode. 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 Miinwaa. Oops. Shkwaandem. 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 No, shkwaandem. Shkiinzhigokaanan, shkiinzhigokaanan, shkiinzhigokaanan. Nowe. Oh, gaa ndayaasiinan. Shkiinzhigokaanan. Oh. Shkiinzhigokaanan. Shkiinzhigokaanan. Aabjitoonan shkiinzhigokaanan. Miinwaa bezhig, shigan. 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 Mii ezhnikaazod no giigoonh, shigan. We miinwaa shkode daabaan. Shkode daabaan. Shkode daabaan. Shkode daabaan. Mii we ezhnikaadeg shkode daabaan. Ganabaj, mii ganabaj, yeah. Mii nowe SH kidwinan. SH kidwinan. Oops. SH. Mii na dash to tiscan SH makaking gojitoon nowe. SH makaking. Miinwaa. Oh. Gego niikeken agwajiing ji-zhaayan, ji-gojitooyan ji-mikaman SK, SH kidwinan. Agwajiing naabin aaniin ezhinaagwak mitigoon miinwaa giizis, maage daabaanan, gegoo sa go iniwen ezhinaagwakin. Ahaw, mii maa go iwe noongom. Gego niikeken ji-giziininjiiyan pane. Always wash your hands. Baamaapii miinwaa ga-ganoonin, ga-gindaas mazina'igan. Mii maa go iwe, baamaapii miinwaa.